Okay, today is July 1st, 2014. We are in Ibab Village. This is Gabriel Menamo, and he is going to do a word list from the Ghini dialect of Kamasau language. Hair, gras blong het. Yu, yu, yu. Okay, number 2, head, het. Ngawu, ngawu, ngawu. Number 3, face. Ngawu bage, ngawu bage, ngawu bage. Number 3, mouth. Kowi, kowi, kowi. Number 5, chin, wasket. Tuang, tuang, tuang. Number 6, nose, nus. Keme, keme, keme. Number 7, eye. Rar, rar, rar. Number 8, neck. Baksait blong nek. Numbut, numbut, numbut. Number 9, throat, nek. Ibegoro, ibegoro, ibegoro. Number 10, bel. Umbo, umbo, umbo. Number 11, skin. Chango, chango, chango. Number 12, ear, yau. Mange, mange, mange. Number 13, tongue. Minju, minju, minju. Number 14, tooth, tit. Tawo, tawo, tawo. Number 15, breast, susu. Miny, miny, miny. Number 16, elbow, skru blong han. Titpoi, titpoi, titpoi. Number 17, han. Hand, han. Ti, ti, ti. Okay, lean back a little. Number 18, shoulder, solda. Tmiango, tmiango, tmiango. Number 19, back, baksait. Goli, goli, goli. Number 20, backbone, backbone. Dob, dob, dob. Number 21, foot, lek. Nyinge, nyinge, nyinge. Number 22, leg, lek. Nyinge jak, nyinge jak, nyinge jak. Number 23, calf, baksait blong lek. Nyinge dob, nyinge dob, nyinge dob. Number 24, bone, bun. Ngape, ngape, ngape. Number 25, liver, lewa. Mugagu, mugagu, mugagu. Number 26, blood, blut. Yavi, yavi, yavi. Number 27, heart, klok. Mugagu. Mugagu, mugagu, mugagu. Okay, number 28, wing, han blong pisin. Mindra, mindra, mindra. Number 29, feather, gras blong pisin. Kumbi, kumbi, kumbi. Number 30, fingernail, kapa blong pinga. Tafangu, tafangu, tafangu. Number 31, tail, tel. Tumo, tumo, tumo. Number 32, thumb, bikpela pinga blong han. Tumbo, tumbo, tumbo. Number 33, man, man. Ai, ai, ai. Number 34, boy, pikinini man. Wo ai, wo ai, wo ai. Number 35, woman, meri. Nyubwek, nyubwek, nyubwek. Number 36, girl, pikinini meri. Nyubwek wo, nyubwek wo, nyubwek wo. Number 37, mankind, ol manmeri. Ai nyubwek, ai nyubwek, ai nyubwek. Number 38, enemy, birua. Veri, veri, veri. Number 39, his father, papa blong man. Ni kiyi, ni kiyi, ni kiyi. Number 40, his mother, meri blong man. Ni kumo, ni kumo, ni kumo. Number 41, my mother, mama blong mi. Nge maye, nge maye, nge maye.